Qojq'oroq chi riij i jalb'anaj reh jumehq'iil. Iqal, chaq'ab', saq'ik, yu'naak, xa yu'naak, najtir, jumehq', eliik, chi q'iij, pan q'iij, peet, yejaal q'iij, ixq'eq, pan sik'jil, pan q'ilej, kab'iij, oxiij, iqal iqal, chi poh, jenab'ir. Yu'naak qojq'oroq chi riij i jalb'anaj pan k'utaaj. Ko iqal chik, chaq'ab' neenqil qawach, pan rusaq'iik xinwuktik. Yu'naak chi jariik nanub'anam. Xa yu'naak, najtir chik rojiik, eliik kinruq'o'reej, chi q'iij kinkamanik, pan q'iij inwirik i ha'lak'un, peet noq ko maja' tik'ulik, pan yejaal q'iij neqoh-ooj, ixq'eq narik'uliik i reh, pan sik'jil inchiqik i ha', pan q'ilej ink'ihik i ha', kab'iij qoh-ooj, iqal iqal kinitinik, jenab'ir xkimik i numees. Je' aj re' qatijej taqeh tz'ihb' chi korik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Qojq'oroq pan Poqomchi'.